Atskadi jing next time ha, next year a stage ha khuba ha, era miyarao bo jing masainjaoba si competition jama nangma. Jini naorai kau, naorai pharai, ode naorairao khe, phaokari masainmane khlaini, thank you, madam. Duha ang khainsu ladu, jini guest of honor jahi phaiyaba, jini naorai pharai, man gnang gedema, Sir Noboda Johori khe, yaophai nangkhe. Duha ang khainsu ladu, jini naorai jahi phaiyaba, Sir Subir Langthasa, President of Nikhil Cachar Haidimba Barman Samiti khe, man yaophai nangkhe. Duha ang khainsu ladu, Phaiyaba naorai, President of Dimasa Students Community, Guwahati. Duha olei ning jing man yaophama, jini gibin gibin hosom ni phrang phaiyaba, All Dimasa Students Union, Maibang Zonal Committee ni President. Olei ning jing man yaophama, jini naorai, All Dimasa Students Union, Lanka ni President. Naorai, President of All Assam Manipuri Students Union. Jini President of Lakhipur Zonal Committee. Duha olei ning jing man yaophama, jini President of Khaspur Zonal Committee ni. Odehe duha jini rogong ha dong, jini masi special guest. Odebani ang jini hosom ni daniya sa daniya jibrao khe, jini naorai, man gnang gedema ji, Ma'am Jimli Kharigapsa, Producer and Director of Jimli Kharigapsa Entertainment ne, risha, man yaophama ne khlaini. Iya, iya, cute, cute. Duha olei ning jing Duha olei ning jing dinini mel sala jing jini dakhna Korean sarao ni phrang Cachar haphaya sere first maiba buske yaosandi yaophama. Odehe sgang thao ha dong Ipshita Barman, HSLC, bo 89% maihi pass jaba. Ode buke yaosandi yaophama, jini chief guest jahi phaiyaba, jini naorai sgang, Ma'am Rupali Langthasa. Bo 75% maihi pass jaba. Ode buke yaosandi yaophama, jini naorai pharai, guest of honour, man gnang gedema, Sir Noboda Johori. Hamba sainjer khrip khebo, ani bumu Shreya Hojai. Ang duha Ramali sa HS pass phaidu, odehe ani hobby de painting, odehe ani aim in life de graphic designer. Thank you. Bo 82.02% maihi pass jaba Cachar College ni phrang. Hamba sainjer khrip khebo, era phaiyarao si khebo, hapsam khasoma yo phaladu. Ani bumu Hasina Langthasa, ang duha GC College ha first sem ha phorihi dong. O Pritish Langthasa, ode amai bumu Shanta Phonglo. Ang palin man nolai ni. Khasoma yo phaladu ajo. Duha jini lugu ado Shweta Barman, CBSE Arts, bo 76.06% maihi pass out jaba. All Dimasa Student Union Central Committee ni phrang phaiyaba. Khrip khebo, ani bumu Shweta Haflongbar. Ode ang first sem ha, PM Shri Kendriya Vidyalaya Silchar ni phrang pass out jaba. Ode baba ni bumu Debabrata Haflongbar, ani amai ni bumu Lucky Kemprai. Ang Khalawar nolai ni. Kabarin ma bap khe nam khe. From St. Capitanio Senior Secondary School with 86% in science stream. Hamjaoma, khasaoma yaophaladu ajo. Duha boni yahon ha dong David Barman, CBSE 12, 75 percent. Ode buke yaosandi yaophama jini naorai Sir Diganta Barman. Gilmani boni behalf ha jaoma boni yaosandi khe. Ode buke yaosandi yaophama jini All Dimasa Students Union, Cachar District Committee and Freshers Meet Reception Committee ni President. Ani bumu Namrata Barman. Ani baba ni bumu Naresh Chandra Barman, ani ma ni bumu Sushmita Barman. Ujana Barman. Hamjaoma, khasaoma yaophaladu ajo. Ode jini lugu masa topper dongkho, jing khobor maibak se lejama, jing yawana gift khe ni malam duha jing bukhe felicitate maima. Dia Kemprai Barman, CBSE 10, 85 percent. Ibu yaopai kheblai kala hamnang mujang khnarlai. Dia Barman, ning nini laisi laibani haba khaisagin chnang kala hamnang mujang khaisulaima. Juthai khrip khe bo, ani bumu Dia Kemprai, ani baba ni bumu Rana Kemprai, ode ani amai ni bumu Bijoti Hasnu. Ang Harinagar nolai hapra, ode ang Kendriya Vidyalaya Silchar hapra. And my aim in life is doctor. Thank you. Hamjaoma khasaoma yaophala duha jang. But in our community, ADSU is the backbone of our society. 1992 ni sgang ha jini Dimasa jadi ni hawar ni bede jai bede dongba, aduha bede jai phaikha. Bo somoya Silchara dongyarao, Dimasarao, jarni magrao khe joya. Nisi Hasao, Hawar, Dembra, Dijuwa, bili ansarao buthu phaidar ba, boha bili mojang sijaba, boha uli mojang kha, yakhona thangphinlaiba ha, garalai thanglaiba nangba. Boni yakhon sise, Silchara dongyarao bo, Dimasarao bo, jarni magrao khe joba ringdaoba, gainsari phinsari. Sgangla, boni sgangla, jini Dimasa mthlarao, hainga jugrao la, sari khe gaindaore. Duhala jarni rigu rijamphai gainma lajiya. Bede thikhala got masi change japhaiya. Orija ang baoladu je jini Dimasa jadiya bo changing phaikha. Jini gainsari phinsari thila laisi rungba gede bo. Baini college buthuha high school thila, scholar thila, professor rao dong. Era nisi dongla saosi kho Suborna Langthasa, bo sa Duha olei ni, jini dinini mel salaiyaba, aphaiyaba, jini naorai pharai, jini guest of honor, man gnang, gedema, Sir Nomoda Johori, proprietor of Shibarai Industry khe, buni bangma khna rimani khlaihi ang thank you. Ebo freshers meet, All Dimasa student organize khlaiyaba, dini meeting ni mel hoja, dini chief guest, gedemajik Rupali Langthasa, MAC North Cachar Hills Autonomous Council, ode era Nikhil Cachar Halongma Barman Samiti ni president, aro ode dada Sahitya Sabha ni president, district committee ni, Amal Kanti Barman, ode era saintham sgangha news ha khnaba. Bede thikhala ebo sathai strai sosi sairao mane, baigo phiya mane, saintham de baigo phiya lali jakha. Prakritik madai, sainsin bisingha, magai rima blaido, dung rima blaido, miya emon hadi hakha, miya sain bli ade magai dudu jangla. Thikhala odeban jarjang khnaba, haithi barde hamsin dungmane go. Nisini student ni freshers meet ni phuda madai khasaoban jarjang, dini makai dini khlai di jing kham kha, dikhe dibo khasana dungla dudu mala. Sikhe dibo ului bo madai maya nangdu. Odeban jarjang, dini Dimasarao ansarao, nisikhe duha laisi phoriman grao jangla hamsin musibo angbo. Siya kha jalaila, nisibo phor leledu, manang mana ang thire. Jini Khasara, APSC, UPSC, baigoya najabani. Sgang hala Hmar buthu bo ACS jayaba dong. Kuki bo jayaba dong. Khasiya bo jayaba dong. Dimasarao la najana baigoyaba. At least APSC la baigoma nang. Ode thi ang thiba bulaiba. Minisi mini jang brangla baigo sakha. Baigo sabala jingbo. Panya thibo. Bokhini bangjoma nangba. Mosomi ACS jakha. Ar buni sgaha Suprabodno khabani, Khanokpurni, ulaining nini khala horni, ulaining ACS bo baigokha. Kintu UPSC la baigoyakho. Bobo dakhna se nisi baigoma. Phorida thangkhala nang baigoma. Asa khlaima nangdu jing nije bo bidike driro sankalp khlaima nangdu angna jaban jayama. Malai jakhala na jaban jayama. Jing bisingha uliyaba baoma nangdu. Dini professor giri giri thidu, dini professor dini soijon professor bo. Manangane professor giri. Ar professor jayabo doctorate maiyabo khe jasebo. Thikhala, Dimasa jadoya, Khasar ni uri jadoya, duha halangkha. 91 phrang, sakuri maiyahi, duha graduation, MA phoriyaba, nuha nuha dongbalai jakha. Sgangla, matric pass jakha. Dinana maiyaba, niyakhona, duha laisi phorilaikha. Bedigede MA de, bai bangsa. Ulai ning thangphalangma, ulai ning phoriphalangma. Ebo, dini eraha, Khasar ha dongyarao, dini ebo student dongyarao, aro Dima Hasao ni student phaidada, Dini monobol bangdao balai jakha. Dini eraha, ani bisi, ning ani president. Bo Maibang ni thidu. Thikhala manang hala Maibang phrang, Dima Hasao phrang, Khasar laisi phuriba phan phaya, Guwahati thangba. Guwahati habo gablaidu, duha de Khasar habo gablaidu. Thikhala dongthang se giriba go. Sereba PG ha dongma nangdu, ri dongma nangdu, odebani jang ani, bano, MAC, jini CM ni representative phaiyaba khe, sgang sgang CM bo thiba, Khasar ha masi hostel dangrima. Dangrima ne thiba da laokhadu. Kintu ang dini boni je Rupali Langthasa ji, bo education habo hambi, dini ebo council ni habo boni bumu dong, odebani se jini CM bo boni representative haiyaba, odebani jara jang asa khlaidu, bo young educated ansa se, odebani jara jini jukhu khe ora thangdada CM na thihi dangi jini hostel jahate rire thikhala, khali Khasar sin niya Dima Hasao ansarao phaiyarao bo, ira dongthang mainang. Boni khlaihi ang mane request. Nisi ni baoma khe jing khrip gdain phuri ansarao, ode jing khrip ne, majang sisi khlai khnaribani khlai. Ode jing duha jing yaochande yaophamane dongkho. Daglai jini Dimasarao ni phrang, jini saosi Dimajik, Miss Nikita Barman, Bachelor of Business Administration ha first class first position, gold medal maiba, Assam University ha phurihi. Odehe, bo khe yaochande yaophama, jini naorai skau, man gnang gedemajik, Ma'am Rupali Langthasa. Khrip bo yaopha khripbo khade hamnang hor jang khainsulaba. Dinini mel salaiyaba, phaiyaba, jini chief guest, jini naorai skau, man gnang gedemajik, Ma'am Rupali Langthasa, MAC, Member of Autonomous Council khe boni baoma khnarimane khlaihi ang khainsuladu. Juthai khe bel hojajin, gedemajik Chonsla Bathari, lugu ha dinini ebo program ha guest of honor jahi phaiyaba, man gnang gedema, Bada Noboda Johori, boni lugu ha dinini CM sir ni gibin ha, hamsining important emergency meeting baigolang dada, bo ning higher education khe banai soba se, or hani ang khe represent khlaimane thang sani dinini bsaya ang, nisi jang ang goron mane hajora maiba. Thikhala dinini theme khe ang hamsining hamjaokha, where education meets tradition. Jing education jang baosi jini tradition, jini dara disa, jini gainsari phinsari khe bo sgang hilangma nangdu. Odebani, ebo students rao dinini freshers lai, ebani theme khe slam, eba khe hamsining hamjaokha. Jini dara disa dongbani se, nisi khrip tharmaidu, je jini muluk haning, Dimasarao, sima thikhade, 3 lakh lai sin jamakho, sgang era khanda dongbo, jing Bada Noboda jangbo discuss khlailaida, je jing Dimasarao muluk ha, khali Dima Hasao, Cachar, Nagaon, Karbi Anglong, ode Dimapur, Nagaland ha sining khisa khisa dongba. Thikhabo, jini dara disa dongbani khlaihi, jini gainsari phinsari, jini sgang gdani sang yaowai khlaibuhi phaiyaba khe jing dangkhlaiyabani khlai dada jing, khisa thikhabo jing duha recognition maidu. Nabani thikhala jing duhabo jini dara disa khe, population khom thikhabo jing sgang hilangdukho. Jing sgang phang yaowai khlai phaibiyaba, nadi tradition khe jing yaowaiba, nadi dara disa khe yaowaiba, nadi jing dhorom khe yaowai dada phaiba duhabo jing bokhe ning slaiya kho, duhabo jing bukhe ni sgang hilang phalang dukho. Odebani ibuke sgang hilang phalang mane, bide jing yaowai khlaibu phaibuba, ibuke jing protection khlaimai he, nisini juruma nangdu, nisini bo bol nangphadu. Jini khraorao ni, grarao ni, jini buddhi halai khe ladada, jini jalairao ni bol khe ladada, jini bo Dimasarao ni dara disa khe, jin Dima jadi khe sgang hilangma nangdu, hamdao rima nangdu, jona rima nangdu. Ar nisi khrip bo tharmaidu, je sgang ha era siyarao si bot siba, students or youth are the backbone of the nation. Jini mirim din rawi askade jing. Next time ha, next year aste saka phuba ha era miyarao bo, jing masainjirao bo si competition jama nangma, at least jini eraha duhala 30 percent bo jaya, miyarao. Jing baosi jin society khe balance adengmani khlaidada, miyarao masainjirao, Dimajirao bo, Dimasarao bo sgang thangma nangdu. Jin Dimajirao bo ja sgang thangba dangbo jaya, ba Dimasarao bo ja sgang thangba dangbo jaya. Miyarao masainjirao, Dimasa, Dimajirao, magin ja baosi dara disa khe sgang langma, gainsari phinsari khe bo sgang langma, laisi laibra phuriba habo hadai phalangma, thikhase jin society hamma, jini somaj bo hamma, jini somaj bo raodokma. Jini bo society khe basaimane khlaida, jin Dimasa khe basaimane khlaida, miya masainjik ni baosi contribution nangma se. Ang asa khlaidu, je miyarao buthu bo sgang thangnang, ang namani list ba thikhala khali jini era sin grao khe niya, duhanai asba competitive exam habo, APSC ha jalathing ba gibin gibin ha jalathing, medical, engineering ha jalathing, duha masainjirao hamsining sgang ni thangyaba bangdaokha. APSC ni result baigoba habo, jini SC Hills ni naba baigoba habo, olei ni masainjirao ni bumu bangdaodao jadu. Duha recently ni August 19 khali jin Dima Hasao ha LP teacher ni 150 candidate ne appointment letter riba. Ulibaha only 30 sini thik miyarao. Oraha bo jini miyarao khisa yahon thaodada dong. Ar jing duha higher ni bo advertisement khlaida dong, upper primary bo advertisement khlaidada dong. Ulibaha Global Institute ga jini bisingha, jini EMM institute ni bisingha jing nainaiba je sere sere ni Sarao ni phrang, jini ar masi Dimajik, Miss Chandrika Barman, se the highest marks maiba in multimedia in web technology. Ode bokhe yaochande yaophama, jini guest of honor, jini naorai pharai, jini man gnang gedema, Sir Nobodal Johari. Khrip bo yaopha khiblai khade hamnang mothi ang thank you ladu. Lugurao, mel jam hi duha riya phelai sa, buthu sijang makham jilaidu, ode makham jiblai hi jing thanglamakha. Ode lugurao, dinini ani ebo vlog khe eraning jamri ladu. Bye bye.